Jisu Khrista za nu peteko kelushüya. Ketholeshü Keweu nu Israelmia dze mehoshü liro, Kepenuopfü puo kedakelie seyieu te. Kepenuopfü Israel kedakelie nhie Mosa geinunu thezho khashü mu seyieu bu puo ze dietsi diekholie. Thezho mu diekhakeshüko Kepenuopfü puo themiako dzevi la khashü zo. Israelmia nieu mehoshü liro, puotei kekra nu Kepenuopfü diekhakeshüko zelie mo. Kepenuopfü zho-u nu tuokecüu monyü, puo khe puo mhu seyieko rho medziketa chü. Hamhie di Israelmia donu kesuo kramimia mu Kepenuopfü diekhakeshüu ze petse tuoketa ngushü. Israel-e puo Kepenuopfü sanyü mo di lhouketa tei nu, siedzekesiu Ezekiel-e Israelmia donu Kepenuopfü ketsi kevi, puo kemesa mu puo zho kevi pesishü. Ezekiel siedze dieu mehoshü liro, puoe Israel bu Kepenuopfü zho keviu nu vorlieketuo la die hako pu. Ezekiel 18 nu phu se dze kepu ngulieya. Phu kerieu nu kemiatho puou dze ngulie. Puoe Kepenuopfü diekhakeshüu nu lhou mezhülieya, puo zho nunu Kepenuopfü gei puo kepele mu puo kemiatho ngushü. Puoe Kepenuopfü geinu kerhei ngulietuo. Phu kenieu kerüzhüu dze pu. Themia hau Kepenuopfü zhoko varhoya mu puo kepele nu tsopfü. Puoe puo puo zho ze kepetsuse kekreilamonyü puo puou kemiatho cha nu tuo rei, puoe kerüzhü cha nu tuoya mu puo siata tou zotuo. Phu seu kerüzhüu nuou miatho di lhoukeshüu dze pu. Themia hau puo puo kephouma la siatalie lho, derei puo Kepenuopfü zhoko nu menuo baliro puo kerhei ngulietuo isi. Ezekiel 18 nu thezho pengou pie kemiathou mu kerüzhüu kho kekreikeshü ngulie. Kerieu, themia kemiathou tuosie puo mhi bu terhuo mhirhi mehotaya mo. Kenieu, puo zanuo kimia perhuwaya mo. Seu, miapuorei peseyakemo. Dieu, mia vie rügu kemo. Pengou, mezhü di puo dienya chülieya. Phu se dze pu ker di Ezekiel thuthe 18 khuso 30 nunu 32 ketso, Niepuue kesuo kechüko dienya kechüketuo diekhakeshü ngulie. Niepuu die hau thie uko la puoca kedipuo ga? Mhaca se kepushü nyü. Ca puo, rüdiliecie. Khuso 30 nu, süla a nieko dienya kechütuo, isi. Israelmia puo Kepenuopfü zho nu mu puo diekhakeshü medzilie moketa la, Kepenuopfü-e mia pete puo thuo puo zho ki ze puo dienya kechütuo, isi. The warning of individual judgment. Süla Niepuue puo themiako bu kesuo kechü pete nunu rüdiliecie, isi. Kepenuopfü diekhakeshüko geinunu puorhei si peviko salie. Kepenuopfü kerükrietho-u puoe mesa mu miatho. Puo thuo puorhei nunu themia chüshü, mu puorhei nunu chükelieu bu puo diekhakeshüko chü zekelie puo medo. Süla thenou kedikelie mu kesuo kechü nunu rüdilie morosuo kekreilamonyü kesuoue u pekawayakezha la. Khristamia rüdikelie kelhou se lhou morosuo we. Kijü hau rüli mhie ta hie, derei nie nou chü kesa pie nie chü pekreilie, sitse nie Ukepenuopfü medo ngulie vi, süu sü keviu, lieliekesüu, mu vilo tsokecüu. Ketholeshü nu, thenu rüdikelie mu Khrista zhoko pie u kelhou chatha chülie morokesuo puwe. Ca kenieu, thenu kesa mu ruopfü kesa Kepenuopfü geinu ngulieya. Niepuue Israel ki pukeshü hakemhie, nie a petsu di mha kesuo kechü pete chü kediwaliecie isi. Kesuo kechü Kepenuopfü mu puo diekhakeshüko petsuya, mu kesuo chüyakezhako siatatuo isi puo die nu. Kesia nunu kelalieketuoe, Ukepenuopfü zo kemo sie cha kekrei ba mo. Kerüzhüu bu puo zho vawalie, mia miatho kemo bu puo nouleko vawalie, uko bu Jihova ki vorlie, puo bu uko ngumezhieketuo la. Puo bu Ukepenuopfü ki la vorlie, puoe vapie tsü phishüketuo la. Isaia 55:7 nu sükemhie di pu. Sidi thenu kesa tsiu ruopfü kesa lieliecie. Lieliecie kecü die hau, mhapuo u tsü keba rhei nunu lielie vi. Kepenuopfü kerhei mu kelhou kesa khapie u tsütuo ba, rüdikelie geinunu thenu kesa mu ruopfü kesa hau ngulieyawe. Kijüu kephouma la nunu themia pete phoumate, derei miapuorei bu kaketa puo medo mo. Süla Kepenuopfü kesia nunu themia kelalietuo, Jisu Khrista geinunu kerhei chau khrüshüte. Kephouma kelhou khawa di Niepuu ki vorlie liro puoe kekuo kesa mu chatha kesa pie u chathashü di thenu kesa mu u ruopfü chü perheishüya. Ca seu mu thelau. Kechachie kerhei u viete. Khuso 32 nu pukecü hakemhie, süla rüreilie di rheiliecie. Kephouma zhakhra kesia zo, themia chüzie tupfükecü la khunhie puo kesia ze kese phre zotuo. Ezekiel nu pukeba kesiau chüzie kesiau mo, derei kechachie la kemezhie mu kataketuo pu ba. Kepenuopfü miapuorei bu siaketa puo medo mo, kerüzhüko dienyakechü puo nyi mo, derei kerüzhüko bu kesuo kechü nunu rüdikelie menguya. Rüdilie tsiu u nou chü pekreilie liro kerhei ngulietuo. Kepenuopfü die khakeshüko medziyakezhamia gei theja vortuo, mu puo die ze chükemo puo dienya nu thalie lho. Kepenuopfü dienyaue mia pekaketuo la mo, derei puo kemiatho pesi pengushüya. Kesuo kechüue siata zotuo, derei Kepenuopfü diekhakeshüko se bakeliekoe miatho mu süko rheilietuo. Kesuo kechü nunu rürei Kepenuopfü ki vorkeliemia kerhei ngulieya. Kepenuopfü geinu kerhei ngulieketuo sü kelakelie pu ba. Kesuo kechüu nu rüdikeliemia Kepenuopfü dienyau nu thalietuo, mu kechachie kerhei ngulietuo. A nieko ki ketho puya, themia kehoupuorei a dieko rünyülie di a ketsekeshüu pelekeliemia kechachie kerhei bate, mu sümia pejoketuo ba sa mote, derei kesia cie kerhei nu prate. Puoe shügie shühie mu ngukemezhie nunu, kerüzhü bu kesuo kechüu nunu rüdikelie puo medo. Tsiu thenu kesa mu ruopfü kesa ngulieketuo la, Khrista krus geinunu chau khrüshüte. Khrista krus-u meho di kesuo kechü nunu rüreilie di rheiliecie. Amen.